लो बढ़िया ताजी सस्ती राख्या लई लो। हाँ बहन जी बताओ, कशी राख्या निकालू थाके? का रे नाना, तू तो की रो के ताजी ने सस्ती राख्या है। ए ताजी को मतलब कई, कई हाग वाग होने नी वेची रो का रे नाना? ए सस्ती राख्या काड़ दे नाना, घणो महंगीवाड़ो साल रियो। ओ देखी लो जीजी, ई फैंसी राख्या है, देखो एटा आड़ी। हाँ, ई पाँच पाँच राख्या वो सेट आ गयो। अरे, पाँच राख्या 30 रुपया की पड़ेगा ई। बोलो, अणी में नरी तरह की डिजाइन मिल जाए है। बोलो, कशी बताऊं? वा रे नाना, तू राख्या वेसी रियो कि सूड़िया वेसी रियो का रे? अरे, कतरी महंगी राखी बांधो, दूसरे दिन टूटी जावा तो मालूम ही नी पड़ेगी क्यां गई, रात नींद में खुली जा। ओ माँ, ज्यादा सस्ती राख्या सई री वे ने, नी खुलवा वाली सई री वे नी। तो देखो, हुतरी की डोरी आवे, हुतरी की डोरी है, होरी का कलर में कलर कर लो ने टुकड़ा कर लो ने पूरा गांव के राख्या बांध दो, बल्ले खुले ज कोनी, ने ओरखाण में आ जावे माँ की राख्या थाकी। अरे माँ, 12 महीना को तेवार है, कोई सस्ती महंगी देखी रिया ती भी। ए हुड़ा कटिया सोरा, डोरिया बांध लो हुतरी की। थारी दुकान है क्या? बगले बैठो ने बतर बतर करी रियो है। ने का रे नाना दुकान वाला, अरे पाँच राख्या का 30 रुपया कई वे रे। मारे पसासेक राख्या सावे तो का रे 500 रुपया बिल बना दे तो। अतरी महंगी राख्या नी सावे मारे तो, जई री मु तो। अरे माँ डब्बो के डब्बो। अशी बताओ ती कतरा रुपया दोगा अणी पैकेट का? अणी पैकेट का 5 रुपया दूंगा और कतरा दूंगा? 1 रुपया ती ज्यादा थोड़ी भाव में राखी हुई। ए, वेवी सार तो हाँ कर, नी तो नरी दुकान है यहाँ मंडी में। अरे माँ, ती उबा मत रो, जाओ अबे ती। थाका ती राख्या नी लेवा। जाओ, जाओ ती अबे। ए पीरिया, थारी दुकान पे इने बैठो रे मुगत को ई। ले सा वा तो पई दे। सा को नाम मत ले तू। दपोर वई गया एक राखी नी वेची मने ने थने सा क्यां ती पाऊँ तू? ए, रेवा दे तू। कई पामणो को मारे। वहाँ घरे आले, घरे पई दूंगा तू। पीरिया, ओ सस्ती राख्या खाड़ दे। तू जाणी वीणो आदमी थो, थारे यहाँ आयो मु। मंग्यो के थो दो पया कमावा को मौको था। अरे बा, ठीक है, सस्ती राख्या लई जाओ। थाई तो वैसे ही आखिरी राखी है। पोर थाकी घर वाला थाकी पहली राखी मनाया। अरे अब खर्च करो, थाकी जिंदगी में की राखी बार बार आया अबे। ए सोरा, बकी बोल रे, नाम दांत खेड़ दूंगा थारा। ए पीरिया, अशा लोगा ए होरे बेवाड़ रियो तू, अणी बल्ले थारी दुकान नी चल रही है। ए, अशा लोग बैठा रहेगा ना थारी दुकान पे, तो ये सब राख्या तो पोर वेचनी पड़ेगा। लिपण, बंद वई जा तू, हेवर की एक राखी नी वेची मने। अणा काक्षा राखी लेवा दे तू। पीरिया, ए, वी गादी वाली राख्या नी आवे, वी खाड़ दे। जण पे राजा भैया ने, मेरी प्यारी बहना ने, ई लिखी तकी नी रे। वी वाली खाड़ दे। ए, 1 रुपया की एक राखी देगा तो सालेगा। का हो काक्षा, अबे 1 रुपया की कशी राखी है री का हो? पूरी मंडी में 1 रुपया की राखी नी मिलेगा गादी वाली ने। अरे पीरिया, अणा बादी राख्या लेवा करे। ई बात दूध की लीरिया करी, ने वणा कलर में करी ने राख्या वणाई तो करे। थारी राख्या हसी नी आगा। अरे थोड़ो इंतजार करनो पड़ेगा, दूसरा ग्राहक लई जागा। ई साबर नी आगा थारे। पीरिया, राखी तो भले मु 5 रुपया की लई लेतो, पर थने आदमी अशो बेवाड़ियो दुकान पे कि मारे राखी लेवा की इच्छा खत्म हुई गई है। ए, हूँ मन करने आयो तो मु के 3 दिन पहला राख्या लई ला, पर थने अशो सोरो बेवाड़ियो। अरे, फिर आऊंगा मु कदी काले वाले। अने सोरा बेवाड़ जे मती, वो दुकान वगाड़ लेगा थारी। अरे काक्षा, राख्या लई जा तो सस्ती लगे दे तो मु। अरे, यो नी बोलेगा अबे लिपण, आई जाओ ती। अरे पीरिया, अणा बा ए तो जावा दे तू। कई राख्या लेगा ई। अणा ये जिंदगी में अणा ने कदी 8 आना ती ऊपर की राखी नी बांधी वेगा ने। ये थारे पाँच पाँच वाली राख्या लेगा। अच्छा, नक्की ही रहेगी। लिपण, ये राख्या जो नी विकी, तो तू मारती 10000 रुपया उधार मांगी रो है। ना, ना, ये सब राख्या थारे घरे बांध दूं हम। मैं पया भी नी दूंगा तो।